Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de 29, 12 month, 2025 mo. De, da·alnaba anga second-na angni formulani gita na·simangna ra·baenga, jemangan da·alni second-ko kal·na sika na·simang kal·na gita man·gen mo. Ian anga na·simangna Sonibar saloba 3 house-kode namen on·achim deba 36-a kal·a mo. Ian Sonibarni result-ko nipilatode, first-o 54 kal·a, second-ode 36 kal·a mo. Da·ode, na·simangna anga 30, 32, 30, 35, 34, 31 dakede on·achim mo 3 house-oniko. Ian 36 kal·jok, mijalode na·simangna Sonibar salode namen success ong·jajok, first-o. Deba na·simangna Sukrobar salode 88 kal·gipaode 100 percent success ong·achim mo. Second-o, haida da·al na·simang success ong·gen ma ong·jama. Da·aloba na·simang angni house ending on·atarangko ra·na gita man·gen mo. De, ripengrang gitalgipa manderang angni video-ko namnikgenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·mola mo. De, da·alni house-ko on·atna. Da·alni house-tode 4, 9. 9. Ending-ode beta kal·a. 7, 8 mo. Jemangan na·simang house ending-ko kal·na sika kal·e nibo. Da·alni house-tode na·simangna ian angni hisapni gita mo jemangan house-ko kal·na sika. 4 ming 9-ko kal·bo. Ending-de na·simangna 7 ming 8 mo. Jemangan na·simang house ending-oniko tarie kal·na sika. Mingchigni guti ong·katgen. Skangba na·simang ianoniko 49 94 dake kal·bo. 49 94, 78 87, 97 79, 84 48, 47 74, 98 89 mo. Iano na·simangna mingchigni guti ong·katgen. Jemangan house ending-oniko tarie kal·na sika, tarie kal·aibojok mo. De, da·ode anga na·simangna pangna on·rongbaenga gita da·alni pial number-ko anga mingbonga select ka·e ra·baenga mo. Jemangan pial number kal·na sikachim, pial number kal·na gita man·gen. Da·alni pial number-ode 77, 77, 88, 11, 00, 22. Iako na·simang ra·e nina gita man·aigen mo. Ripengrang ianonikode na·simangna anga ia 88-ko on·atenga. Ia 77-ko on·atenga mo. Jemangan na·simang pial number-ko kal·na sika, kal·e nibo. De, da·ode jemangan na·simang direct number-ko kal·na sika, da·alni direct number-ode 70, 73, 74, 75, 79. Iako ra·e nibo mo, da·alni direct number-o. Ripengrang ianonikode na·simangna anga ia 73-ko on·atenga. Ia 70-ko on·atenga mo. Jemangan na·simang direct number-oniko ra·na sika, ra·e nibo mo. Da·ode anga na·simangna bon·kame hit number-ko on·atna second-na. Da·alni hit number-ode jemangan hit number-ko kal·na sika. 8 house-oniko ra·baenga mo 82, 84, 80, 81, 81, 85. Iako ra·bo. Ripengrang ianonikode ia 85-ko on·atenga. Ia 82-ko on·atenga. Ia minggniko na·simang ra·e nina gita man·aigen. Jemangan direct number, hit number-oniko kal·na sika, na·simang kal·na gita man·gen. Jemangan pial number kal·na sika, pial number-koba kal·na gita man·aigen mo. De, da·alni video-de rangsan nisuba sakantikon mitela.